Waktu dong su deka deng kota Yerusalem, dong sampe di dua kampong, Betfage deng Betania, di Gunung Saitun pung pinggir. Dari situ, Yesus dong barenti tahan. Ais Dia kirim Dia pung ana bua dua orang ko pi lebe dolo. Dia pasan bilang, "Bosong dua pi lebe dolo di itu kampong sana. Kalo bosong maso, nanti bosong dapa lia binatang keledai pung ana satu, ada taika di situ. Orang balom parna nae coba sang dia. Bosong pi buka dia pung tali ko hela bawa sang dia datang sini. Ma kalo ada orang tanya sang bosong bilang, 'Akurang ko bosong lapas bawa itu keledai?' Na, bosong manyao bilang, 'Botong pung bos mau pake sang dia. Kalo su pake abis, nanti dia kirim pulang memang.'" Ais itu dua orang dong pi, ju dong dapa lia itu keledai pung ana ada taika di muka satu ruma di pinggir jalan. Ju dong lapas ko bawa sang dia. Ma orang yang ada badiri di situ dong tanya bilang, "Hoi, akurang ko bosong lapas ame orang pung keledai?" Ais dong manyao bilang, "Botong pung bos mau pake sang dia. Kalo su pake abis, nanti botong bawa pulang memang." Ju itu orang dong kasi tenga sang dong ko hela bawa itu keledai. Dong hela bawa pi Yesus, ais dong taro dong pung salimut di atas itu keledai, ju Yesus nae. Waktu dong mau maso pi dalam kota, ju ada banya orang yang ame dong pung salimut deng dong pung salendang ko taro di jalan. Ada ju yang pi potong ame daon-daon palam di pinggir jalan ko dong buka-buka di tenga jalan. Deng bagitu, dong bekin tanda bilang dong sambut sang Tuhan Yesus deng hormat, sama ke dong biasa tarima orang-orang besa. Ju ada orang saparu pi bajalan lebe dolo di muka Yesus, deng ada yang iko dari balakang. Dong mulai baeki bilang, "Hosana! Kotong puji-puji sang Tuhan Allah! Tuhan kasi berkat sang orang yang datang pake Tuhan pung nama, tagal Tuhan su utus sang dia. Hosana! Kotong puji-puji sang Tuhan Allah, tagal Tuhan mau kasi bangun kambali Raja Daud pung parenta. Hosana! Kotong puji-puji sang Tuhan Allah, tagal Tuhan su dudu parenta di langit yang paling tinggi." Sampe dalam kota, ais Yesus dong pi maso di Tuhan Allah pung ruma sambayang pusat pung kintal. Ju Yesus lia bae-bae kuliling itu kompleks. Ma tagal su sonde ada waktu lai, ju dong pulang kambali pi kampong Betania. Dia pung beso papagi, dong jalan kaluar dari Betania ko maso kambali di kota Yerusalem. Ma di tenga jalan, Yesus su rasa lapar. Dia dapa lia satu pohon di pinggir jalan. Orang biasa makan dia pung bua. Jadi Yesus pi deka-deka itu pohon ko mau lia coba ada bua ko sonde. Ma waktu Dia sampe di itu pohon, Dia sonde dapa lia apa-apa. Ko memang bukan dia pung musim babua na. Dia baru mulai badaon sa. Ju Yesus omong kasi itu pohon bilang, "Tagal lu sonde kasi lu pung bua sang Beta, jadi mulai dari sakarang, lu sonde bisa kasi lu pung bua sang orang laen lai." Dia pung ana bua dong dengar Dia pung omong karas bagitu. Ais dong jalan tarus sampe di Yerusalem, ju Yesus pi maso lai di Tuhan Allah pung ruma sambayang pusat. Di itu ruma sambayang pung kintal, orang su bekin jadi pasar ko dong bajual burung pompa yang orang pake buat korban sambayang. Lia bagitu, ju Yesus pi usir kasi kaluar sang dong. Dia banting kasi talempar meja-meja yang dong pake tukar doi, deng banting kasi tabale bangku-bangku yang dong pake bajual itu burung dong. Dia ju larang samua orang ko sonde bole bawa ame dong pung barang ko jalan potong lewat itu kintal lai. Ju Dia ajar sang dong bilang, "Bosong su tau memang apa yang Tuhan pung jubir su tulis bilang, 'Beta kasi bangun Beta pung ruma ni, ko orang dari samua suku bangsa datang sambayang di sini.' Ma bosong su bekin ini ruma jadi parampok dong pung tampa bakumpul." Waktu kapala agama Yahudi dong pung bos-bos deng guru agama dong dengar Yesus su bekin bagitu, ju dong jengkel sang Dia. Ais dong mulai cari jalan ko mau bunu bekin mati sang Dia. Ma dong ju eleng, tagal banya orang talalu suka Dia pung ajaran. Waktu matahari su mulai tanggalam, ju Yesus dong kaluar dari kota Yerusalem, ko dong kambali pi tidor di kampung Betania.